Tuhan Allah Rahman. Sama juga. Tak sama serupa, ya doa begitu. Tapa bisa prem, sopun di pembawa kita di paham. Tampuan sopun pengiran bawa, makin dia di sipan di paham. Di situ itu nemu dengan berkat Roh Kudus naik, untuk pesawat ini di paham, berjumpa dengan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ia terkait dengan Yesus Kristus, bagi pasal-pasal dosa apa, berkelarin pada sorga, bagaimana kau di sawo di tanah di kedua, buat tanah tu dosa tanah tu sawo, buat tanah si pabuk sampai tak, bahwa hidup berhenti-henti, ngebama, ngesokin bawa, Tapa bisa prem di sorga, kami didosakan kami dengan obat kami. Dan pikir dan tenang atin mau, kadang saya tidak kena lidah memau. Dan firman atin dalam kami, kita selalu misa, karena mari kami dengan dosa. Kita nak mau juga Kristus jadi kedua sebab kami. Ampun saya bersama dulu. Kita kami jauh mau, dan kami di bawah. Amin. Tapa adi bisa prem, adi ampun sopun nyesal atin, masi di ngan, ampun pasangan so dosa ngan, negap penyembuhan darum sopun kena, ka tingkat ngan di sawi Tuhan, pada Yesus Kristus Tuhan ta. Amin. Tuhan masi kieh. Kristus masi kieh. Kristus masi kieh. Tuhan masi kieh. Tuhan masi kieh. Sama itu, di belakang. Bara ka Tapa adi disomu, ka di ong damai, berkat ka manusia. Keringan Tuhan, keringan Tuhan, keringan Tuhan, keringan Tuhan. Keringan terima kasih ka Tuhan sebab bara bas mai. O Tuhan, Tapa Raja Sorga, Tapa Sama bisa prem. Mengatakan kepada Yesus Kristus, mengatakan kepada Roh Kudus. O Tuhan Yesus Kristus, Anak kami. O Tuhan Tapa, diri Tapa, Anak Sama di dalam dosa ong, masi kieh. O Tuhan, di dalam dosa ong, sama sembahyang kami. O Tuhan, adi guru terasa Sama, masi kieh. Dan kami berkudus, kami bertuhan, kami berkristus, sama Roh Kudus. Roh Kudus, kami berdoa, Tapa Sama. Amin. Tuhan lagi Roh Yogi Raka. Sembah buka yang paling kuat. Amin. Sama guru, silakan basa. Basa so Nabi Amos, so Semaya Amba. Piguru bab 5, piguru so ayat 6 nug 7, nyambung ka ayat 10 nug 15. Bi ka Tuhan ka angan re udip. Kambai deh, ayuh re mandek mun apui adi bijagu ka daya Israel. Apui aneh re maan daya Betel, ka meting daya re tungang mura i. Membeh ineh angan, angan adi ngarut pinyitenggen ka serapas hak daya. Angan tiru di daya adi natang daya adi deh para pinyitenggen ka adi miu keyuh adi sawe di terun yen bisara. Angan bekinayuh daya serata ka serapas gandom ngera. Ngapai angan deh re tiat ree di remin batuh grua adi angan pijog. Angan deh re tiat nok wain so teya anggor damen adi angan purun. Aku puan mungki masam sipu dosa angan ka tuduh pingandai sarah mengandai. Angan kisi is daya adi kena, angan mansuap, ka bitan sere'en daya serata dok dingah di terun yen bisara. Jadi, bebijak dek ne pire adep ne di tika adi arap mun ane. Peda i jadi pineten ngan dai kayu adi betul, deh kayu adi arap, isa angan udip. Ka Tuhan Tepa bisa pereg i re agi ngga angan, sak adi mbeh angan nang. Tiru di kayu adi arap, rindu di kayu adi betul, ka beda penyetenggen mujur di terun yen bisara. Kadek Tuhan re masi di daya Israel adi gi baba udip. Ati pengenang Tuhan. Terima kasih Tuhan Tepa. Saya kitab Payu Bau, so surat Paul di Judaya dulu, itung 4, dua saya, semoga enam kebun. Pengenang Tepa ina, adi Pengenang Tepa ina udip, buang di kuasa. Raja do so pedang adi duo sin i. Pengenang ana tebok tembus di asah semengi ngero, di asah bekuturang nga isin i. Pengenang ana jadi kia hakim donta di pengiripong nga di pikir kirata. Meting kayu bisa dok sukan so Tepa. Macam kayu adi modong naka terus di betul. Ka ata yang de andepu tanggung pemudip adep ta di sirung dewi. Jami kerang. Ata di dong tegap di penyabah adi ata ngapi. Amai ata dia imam di sebok bas, ada Jesus Anak Tepa, adi mboh di ka sirung join Tepa. Imam bas ta dah ida bian penyerasi di pengirema ta. Aya ina imam bas ta adi kodo pini suba dalam bego macam kayu mun adep ta, pak doh i bidosa. Ja ata ngatin berani masang kalian tak Tepa, bian agi penyerasi manis. Bikina ata re kambat pingapun, mun dapat penyerasi manis nga turung adep ta di tika ata guna itu. Ati pengenang Tepa. Terima kasih Tuhan Tepa. Dengar ini tu basa ni St Mark, itung 10, guru basa so ayat 17, bergaya tak tinggi. Bapa Kristus adi kita. Dalam video semua, dua semua ini, di mana daya do kanak. Kita mungkin berhenti tenang. Guru di kena, ani do ku nai ngan dapat udip adi sawo tan adu-adu? Mani ku nang ku kena? Jesus sken. Mating daya kena adu i Tepa. Ku puan pingsan Tepa: Dunia bunu daya, dunia kena, dunia neku, dunia ngen saksi kadong pasal daya, dunia nepu daya, tapi di sindo sama. Guru daya kena. So ini tu, aku tunda so ini kata. Ida kira kayu ni ninyo tenang. Dong di kayu dari tubuh batu tenang. Di dua tutup kayu di kayu dia, tanggen di nama daya serata. Ka ku re biar rata di sorga. Pengelola mati. Kan daya na bila kan ron ni marung. Ayo buli buang susah sebab ayo ralu kaya. Ida sila barang murid i tenang sila. Mula rumah ino daya kaya hanya punya Tepa. Barang murid geger daya tenang. Ida sila. Tangan ne barang anak ku. Tuan imal ino daya hanya punya Tepa. Mado ino daya kaya inyang pini kita Tepa, sondi unta nero tembus rupa tu. Barang murid i bau inga-inga kata masukin kepada adep: Asi dia bisa dog selamat? Jesus street nga kenal kenal. So ka manusia kayu ati doh bisa jadi, pak do i semeno so ka Tepa. Sama Tepa bisa nai tubo kayu. Jadi Pita mu: Tingga, kieh meh tingge semper kayu ka tunda kaam. Sawo ida tenang ni nera. Pak ku nang di angan nera adi tingge remin aren i, bait i jurut i, kuan ka sindo i, kuan ka sama i, kuan ka anak i, kuan ka teya i, setegar aku ka setegar Agah Kena, re kambat lebih bego di jeman ati. Nera re kambat seratus sempet bego i remin, jurut dari, jurut dayung, sindo, anak, ka teya, temen ini kiti kami. Ka zaman adi re mandug, nera re kambat udip adi sawo tan adu. Pak bego adi diu madin re jadi sekasun, ka bego adi sekasun re jadi diu. Ati Injil Kristus. Injil Kristus adi Tuhan. Ata berdoa. Tuhan Tapa, penyekena, penyerasi, penyerindu mai. Berbedaki suap kuruk diti semayang. De nyembah, pengin adep mi, jadi sadis de udip. Yun penyekena mai. Di darum eklesia kudus mu ti. Ye berkat so peminang kudus mai Tuhan, adi ko kieh dingah. Pengenai adi kena. Diang pemudip, diang relationship kieh nga dingan-dingan mi. Isa berkat penyekena penyekudus mai Tuhan sentiasa penandeng diang pemudip mi. Bada Jesus Kristus, adi Tuhan mi. Amin. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Jadi, seperti kita guru. Jadi, terima kasih di Tapa. Amai setia nati ata tui nang dep ta ia mun semayang. Memang selalu berkat ta kedingah, ta basa. Dua ti meh. Gereja ta adi Anglican di seluruh diocese, ayuh cuba ye buka yun congregational service. Di darum surat so bishop memang ye kagah keadaan is only for congregational service. Nuna kapasiti gereja. Percentage kalau boleh ai 50. Pak deh semesti 50. Pak diang surat bishop penang not more or less. Kurang so 50. Amai ata puan madin ata balik ke paksa taruh. Jadi adep menjaga adep. Jadi ati meh kalau boleh buat sementara ayuh kurang so 50 dapat semayang. Berkemungkinan minggu bauh. Sebab minggu ti memang gereja terbuka, pak memandangkan keadaan di area gereja ta ti, jadi ta doh dio. Jadi aku minta maaf. Mai kena ta mun semayang diti ta parking. Jadi ti nak sebab ata nai recording dio. Jadi minggu bauh 50 percent ataupun 50 and below dapat mun semayang. Jadi ta parik ke kitab kudus adi ko ta dingah neh teja, rebis-rebis so Injil Saint Mark. Diang Injil Saint Mark, adi ko ta basa, ko ta dingah neh teja. Kambui ta agi kitab semayang ta, Bible ta, ata sama-sama buka, turung buka ke Saint Mark chapter 10, verse 17 to verse 31. Diang kitab kudus Injil ati Saint Mark nyidunan pasar ni naan daya kaya adi bedapud nga Jesus. Adi siken Jesus, semuki ayuh bisa dapat udip adi taan adu-adu. Cara ayuh dapud nga Jesus, it make us amazed. Amai sejuk ayuh berkeduh. Di jawin Tuhan Jesus Kristus ayuh sedikang. Mitik masi so Jesus. Semuki ayuh dapat udip adi taan adu-adu. Ayuh siken Jesus. Pak Jesus nam ye. Mula-mula ye pakai panduan kehidupan. Panduan kehidupan adi ngen Tapa di Moses. Ayuh dah semaya ataupun payu. Jadi yun ta adi Kristian ata mah puan semuki cara, semuki gaya ata yun dapat udip adi taan adu-adu. Mun anak na teja orang kaya na, hukum adat ti ayeuh meuh tuna. Ayeuh meuh tuna isosit. Ayeuh meuh badai jadi compliance di yang pimudip i. Ayeuh meuh comply, ayeuh meuh nuna. Sebab ayeuh meuh dog ngajar. Jadi di ti Jesus ayeuh meuh pakai panduan hidup ati bada anak ati sedar. Kekayaan ati deuh so peureug kayuh. Memang ata kadang-kadang ta ingat ieu sebagai berkat Tuhan. Betul ni, berkat Tuhan, memang ieu berkat. Berkat pengenai ta. Ayeuh bada ta somebody. Bada ta bion kayuh di yang udip ta, bada ta senang. Pak, kadang-kadang berkat ati agi manusia ni salah pakai. Anu meuh Jesus cek keunak anu tadi pakai semaya di dog ngen Moses. Agi ta basa di yang verse 20 ni ataupun 19 neg 20. Jesus pakai semaya ti nang, "Ku puan semaya, deuh sieun seu, deuh sieun tangah, deuh sieun naku, deuh sieun ngen saksi kadong, deuh sieun bitan gaji daya, sitabi ka sine sama." Keunak ati nam di Jesus, "Guru, sopeureug kayuh ati aku meuh sita so seu ku." Jadi Jesus, ayeuh deuh nyarah anak ati berkenaan kekayaan ni, berkenaan penyerahan ni, pak ieu korek keunak ati, ayeuh pakai semaya ati, supaya anak ati sedar dosa i. Ayeuh deuh nyarah, pak rindu. Jesus rindu di ieu, masi di ieu. Pakai semaya ati supaya ieu sedar di yang tu muda. Reti ajaran di ta terima di ti, ieu noh sati. None are righteous, no, not one. Reti meting daya kudus tadi, meting. Cuma Tuhan di kudus. Jadi pengenang ati ngan Jesus nam daya ati nang guru. Guru di kena, a good teacher. Pak Jesus nang meting daya kudus, meting daya kena, ka isi Tapa. Jadi di ti kagah keadaan dia ta. Whatever, whoever we are, Jesus tepat dona ta. But he want us to be with him in our humbleness. Jadi ta dingah anak ati noh. Umur i di very young. Poro ke derma orang ati an ieu. Kaya. Pak humbleness i meting. Cuma ayeuh an puan, an terima, semuki ayeuh bisa dapet. Reti i, eternal life ati, udip ada tandu adu ati, kami agi duit an miris. Reti i, di yang pimudip ta di Kristian, ayeuh deuh semana. It's not like that. We cannot just simply buy our religion to make us saved. Deuh. Pak our trust, our humbleness, nyabah ta. Ani bada ta di pudip ta anu. Adeu meuh Jesus mit contoh iti aja. Ayeuh expose dosa anak-anak tu. Ayeuh pikir di ti aku bisa miris. Sebab aku daya kaya. Aku anak raja. Aku agi kuasa. Jadi, mungkin aku dah dapat terima udip tandu adu. Di udip orang ati memang mana pada Tapa. It is impossible. Jadi, deuh sarah ta agi pangkat, deuh sarah ta agi kaya. Pak ingat kekayaan anu, ayeuh deuh ya bada ta. Pergaulan ta reti ngadai beukeun. Berservis ka Tapa bada ta ju. Kambeu ta puan blessing ati so Tapa. Let be humble and let this blessing to a blessing also to others. Ati di nang Jesus di ti, ngajar ata pakai contoh anak-anak ti aja. Jadi, ya bada ta ingat. Amai, dalam Kitab Kudus ati, bagi daya termasuk adeup ku. Mun Peter. Mun Peter dalam Kitab Kudus ni. Ayeuh sikat Jesus, "Suki meuh, Tuhan? Ia ti meuh tingi sopeureug kayuh tuna amu." This question is from you and me. Bisi suku ti. Sumki meh Tapa? Mai ke am dunya berkat ti. Aku nai pinyaman. Jadi Jesus nam Peter ti sa ati. Memanglah ngan jok so kapung, jok so rawangan, doh kaya. Masa ki ia passing out dawo i, the late Bishop Made daan di eh. Kebingan di sepa, penginu nga dapat ngan four figures ni branch. Tak ngan jadi padri 350 do. So moral value adi ngin the late Bishop Made di ti no. Ayu kagah keadaan ni bara student ni, bara passing out ati as a priest. Meting ke yudah. Anak tebur di nang: If you want, you take it. If you don't want, leave it. Cabaran di bara student dawo i, adi ngin Bishop Made. To be a disciple, there is a cost. Jadi ati meh di sesan no ati. Kambui ta basa so Saint Mark chapter 10 ati, negebo i berkenaan dengan the cost of discipleship. Ayu doh kira padri kah, doh kira daya biasa kah. Jadi the cost of discipleship ati, ayu no, mun anak no ti. Kemuan no nda aku, kemuan dapud udip adi tan adu-adu. Share. Ti ayu deh ta jua, ta say with humbleness to a fellow. Jadi anak ati adeh sedap asung ayu, bu, susah. Pak Jesus adeh tuas ti ya, ayu masih ayu tinga. Jadi pari pusing ke bara disciple i, nang ati meh keyu. Jadi mekat Peter sikien Jesus: Sumki meh keti? Pak Jesus nang: Madin ku berenganda kaya. Ong dire bendek. Dengan ada pedi. Reti ong dire bendek ati, you know, now and ever. If we humble ourselves, God will bless. God will care. Ayu doh jok so ata. Pak Tapa sentiasa agi nga ata. Jadi ati memang Jesus nang: If you humble yourself and don't think about richness ati, kambui adeh ku pak pikir i sebagai tingangen so Tapa. It's a gift from God to us, for us to jaga deh. Jaga. It's not we own it. The blessing, we not, we own it, but jaga. Anak sebab i kambui ta mbu parik seluruh bohong ati. A simple word that assure us is from dust we come, unto dust we go. We own. We don't own the blessing, but we jaga saja. Keep it untuk kebaikan. Di mana Kristian, ba ata kedinga, ba ata suak sembahyang di san no ati, ajar ti memang gaya i, gaya i. Ia bada asi-asi di kaya ti lemah. Pak dos mena. Don't misunderstood ajar i. Ajar ti bada ta ingat, kambui ta agi, let take a portion of it to help. Ka ata mi dapud udip adi tan adu-adu. It's your humbleness in sharing that is the key to eternity. Ti di nang Jesus di yang Kitab Kudus ati. Ana meh sebab ayu miu di tebuen ayat nang, pak bagu daya di diu jadi sunis, ka di sunis ra jadi diu. Reti kambui ta terima Jesus nga atin humble, walaupun ta sunis, tetap diu, reti ata nga ayu sama-sama dapud udip adi tan adu-adu. Daripada Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Sama bisa preg, tepa rangit nga ong, nga so preg kayuh tateng nga yu doh tateng. Sabah ka ni Tuhan Jesus Kristus, Anak tamba Tapa di Sama dawo so preg kayuh jadi, Tapa so Tapa, jawa so jawa, Tapa sawu so Tapa sawu. Ayu dog beranak, doh dog nepa. Ayu ging nepa sama. Ayu Ka pada kuasa Roh Kudus mit turun so Mary bujang tiben, nga jadi manusia. Lalu sebab ata ayu dog masak di regang jaman perintah Pontius Pilate. Ayu jera berasa, rasu dog kubur. Ayuh maad ka surga ka guru turang tauh Sama-i. Ayuh bauh jadi arang manusia di udip ka kabus. Perintah doh bo neg tui-tui. Kieh sabah ka Roh Kudus, di Tuhan di kudus. Roh Sama nga so Anak. Ayuh da miut birimun nga Sama nga Anak. Ayuh miu so nabi-nabi. Kieh sabah eklisia katolika apostolika. Kieh ngaku ni baptisa sab ampun dosa. Kieh kajun mekat kabus ka udip darum ong di re mandug. Amin. Ja ata semayang. Tuhan, darum penyirasi mai. Dinga semayang ami. Ja ata semayang di eklisia Tuhan ka yun sopreg manusia. Ja ata ngen terima kasih ka Tapa amai penyikena-i. Tapa Bisa Preg, Sama ami di surga, kaam mbuh janji so Anak mai Jesus Kristus, an dinga kieh kan kieh doa darum sabah. Tuhan, darum penyirasi mai. Dinga semayang. Kieh terima kasih kau di pagi ati. Lebih di nanak mai, adi kaam mbuh pakai ngetu kongsi ngenang di pagi ati, isa ngenang anu, ngen kekuatan di diang pengudip ami. PKMT bedaka ami beke, bisop ami, ga sopreg eklisia mai, adi bisaksi yun Kristus, isa ngara adi ngaku adun mai bisa jadi ni darum penyirindu mai, sama udip darum penyirindu mai, ka kiren berakah mai di darum ong. Tuhan, darum penyirasi mai. Dinga semayang ami. Semayang yun perintah ami. Bedaka ngen penyibijak di senadan adi biyun kuasa ka nguru bangsa beken ga bangsa-bangsa beken darum aran tenggen ga damai. Sa kestabi di sopreg manusia ka jiroh ana di sawo nga betur. Gia ti kieh semayang, kieh Ngen penyirasi mai di kieh, di rawang ami, nga di dingan ami, ka di sopreg adi udip gaul nga kieh. Isa kieh bisa nyaja yun Kristus, darum ami ndai kena di dingan ami, nimun di Kristus rindu kieh. Ti kieh semayang yun sopreg nanak mai, adi ndai vaksin den dua ti, nga sopreg bara ngara adi bertugas. Kamno ko di bara mensia adi ndai kereja, tedek-tedek masam kereja ngara. Gerindung kieh so andam COVID-19 ti. Kieh semayang kieh yun sopreg bara mensia no di ndai kereja tiap bromo. Kerebi kieh kim tia, kaam adu-adu kingat jaga, gerindung kieh, rebis-i, di ka bara nanak mai di brang yen i. Tuhan, darum penyirasi mai. Dinga semayang ami. Nyatu ka pibuah senadan adi sangsara, darum perang pikir, ya Tuhan, rebis-i bara manusia adi berandam di sopreg hospital, di remin, aron, hospital, penjara, rebis-i yun bara nyamba, bara anak se, ka adu-adu kingat jaga ngara. Tuhan, darum penyirasi mai. Dinga kieh ingat ngara adi mbuh kabus darum sabah di Kristus, rebis-i the late Willy, darum biji dan dua ti, memegang anak dari mai, Mr. Mindun. Nenyam ka janji mai, ngen di kieh sama nga ngara darum utung darum perintah mai adi tan adu-adu. Doh ko kembot yun semengi bara nanak mai, adi mening gereja ti, ga di tepat bauh di bawang. Tuhan, darum penyirasi mai. Dinga semayang. Sebab ana nga gaun atin, bigaul nga Saint Paul, patron ami, nga sopreg daya kudus mai, kieh jugan adup ami sama nga sopreg daya Kristen adi beken, ka darum penyirindu mai, adi doh bisa berubah. Ata sama-sama nang. Sama berlalu masih. Kama doa ami ati, pada Anak mai Kristus, di pemi. Amin. Ata ati neh pereng Kristus, dari Roh Kudus, sama dog baptisa, bagi pereng. Jah ata ni jujur dalam sopereg piu di tempat damai, kepada bujur mudip. Damai Tuhan turun di. Jah ata ngin tanda damai ka dingan. Nya meh ata sama nga sopereg malaikat, nga pinguru-pinguru malaikat, nga sopereg isi syurga, kibas adan Tuhan di bibragah ka nang, Kudus, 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 Tuhan Tepa di merintah sopereg isi syurga nga ong, syurga nga ong puno nga bragah mai, bragah ka kam o Tuhan di raru sangun. Amin. Berkat ayeh di mendeg dalam adan Tuhan. Hosana dien di semu. Sopereg ta sama setikang. O Tuhan Jesus, adi raru masi, kieh ati deh bisa kambat kam dalam sakramen adi kam merot ka dalam atin ami rasu reeng nga kieh. Kieh ngin terima kasih ka kam, amai kam beh jadi manusia, meh bena jereja, meh dog susah jera berasa ndeg ka kabes. Kam beh mekat udip bauh, rasu maad ka syurga. Ya, beda tada kayuh pijog kieh so kam. Seraru turung kieh da adu-adu dalam penyerasi. Amin. O Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masi, aku ati anak mai di nyisar atin di menek ka kam. Ngaku arap sara ku, nga arap ada di bego penyerasi mendis mai. O Tuhan Jesus, aku raan ndai nimun penyebeda mai. Amai kam beh nang, kambui angan deh man pereng ku nga nok daya ku, angan deh bien udip dalam adep ngan. Pei masi di aku, aku ati di raru deh sinunuh ka bidosa. Beda jadi ndi nga kam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip bragah mai. Nga jadi bisig so singara dosa, ka dog ngu nga daya mai di raru kudus. Aku deh bisa terima kam dalam sakramen pereng nga daya mai madin. Pak mendeg meh ka aku, o Tuhan, dalam rindu nga siet. Nga negap semengi ku nga adep mai. Sa dalam mai mendeg ka aku madin dalam roh. Aku dog kudip nga dog negap nga pingangen berkat mai. Nga dog terima nimun sadis di serung jawin takhta bragah mai di syurga. Kam adi udip nga dengan perintah sama nga Sama nga Roh Kudus. Seraru ndi Tepa ndeg setui-tui. Amin. Anima Christi. Roh Kristus nikudus aku, pereng Kristus kudip aku, daya Kristus pigagah aku, di nebi ruah so tigang Kristus ngusu aku, jera berasa Kristus negap aku, o Tuhan Jesus di raru kena dingah aku, di dalam tawan mai nyukan aku, danya aku tian nengah sadi so kam, so pengayu di arap gerindung aku, di tebal naseng ku pegan aku, ka beda aku mendeg ka kam, sien sama nga sopereg daya kudus mai, aku suap memuji kam seraru ndeg setui-tui. Amin. Kita berdoa. O Tepa bisa pereg, kieh ngin terima kasih ka kam sama-sama nga sopereg daya Kristen, adi agi di barang mija kudus dalam eklesia mai, dien sembahyang sakramen Eukaris dog jugan ka kam. Kieh mite kam kiren masi nga mendis mai di kieh. Sien kieh jadi ndi sekap dalam pereng Anak mai, ane neh eklesia, adi kaban sopereg daya di sabah. Nga daped bisa ka udip di tan adu-adu, dap ni kebes, nga susah jera berasa Anak nyerot mai. O Sama di syurga, kieh madin nga atin teken mite kam, turung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu re dalam kaban kudus ati. Sama ndai sopereg pengendai kena di kam beh ngatur. Sien kieh penuh dalam i. Benda Jesus Kristus ami, ka ayeh sama nga kam nga Roh Kudus, depu sopereg setabi nga bragah ndeg setui-tui. Amin. O Tuhan, masi di kieh adi re di giti. Kadi sopereg daya dalam eklesia mai. Ka nga penyerasi mendis mai, ngin di kieh atin kena, atin bisig. Sien kieh bisa jadi ndi nga kam. Turung kieh merintah penyeran pereng. Kanyi betul pimudip ami da rebih kena. Ngatur sopereg susah ami da masi di sopereg daya. Sebab kam beh piruah daya di raru bragah yen sopereg manusia. Ngin di daya di gi baba udip pingampun nga pinurung. Nga di daya di meh kebes dalam sabah penyera nga damai. Amin. Ta sama nang sopereg. Sama ami di syurga, kudus adan mai, mendeg perintah mai, jadi raan mai dalam ong mun di syurga. Ngin kieh anu ati pinguman ami, ampun sara ami, mun kieh ampun sara daya. Danya nak ami suba, pak piruah so arap. Kam pu perintah, kuasa nga bragah, ndeg setui-tui. Amin. Ta sama nang. Penyerasi mendis Jesus Kristus Tuan ta, nga penyet prit nindu Tepa, nitong Roh Kudus, sien adu-adu nga sopereg ta ndeg setui-tui. Amin.